لا، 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 خلاص. مين ضربه هذا؟ مين ضربه؟ حسبي الله ونعم الوكيل على اللي كان السبب. انت اجنبي؟ ايه؟ سوري. وين رايح يا خالد؟ يلقى علينا شرايط. وين رايح؟ تنزل المية علينا، غرقتنا يا عمي. بالمخ.